ช่วงนี้กับข้าวกับป๋ามันก็จะมีน้อยนะครับเนาะ บ่ใจ้หยังครับ ช่วงนี้มันเป๋นอะหยัง เทศกาลนี่นะ สิ้นปี๋นะ ปี๋ใหม่นะ เถิงว่าบางคนบางต้านนี่กับข้าวกับป๋านี่เถิงเซาะแป๋ง จะแป๋งกับแก้มอย่างเดียว อย่างเส้นวันนี้เฮาก็จะมาแป๋งกับแก้มสักเมนูครับเนาะ และก็เมนูวันนี้มันก็คือเมนูหลามครับเนาะ หลามไก่เนี่ย หลามไก่เมียง ไก่จนก้าน ไก่ปู่เจ้าเล่าเนี่ย มา ก่อนอื่นเลยเฮาก็มาเตรียมไก่เนาะ เตรียมไก่ เตรียมเขี้ยง เตรียมครัวมัน ตี้เขี้ยงมันก็จะมีพริกแห้ง ข่า จะไคร้ หอมเตียม หอมแดง ขมิ้น ใบบ่ากิ้ว จะอี้นะครับเนาะ กำนั้นเฮาจะต๋ำก็ได้ ใส่เขี้ยงโม่เขี้ยงปั่นก็ได้ ได้หมด แต่ว่าชั่วโมงนี้ชั่วโมงเร่งด่วน บ่ต๋ำแล้วครับเนาะ ใส่เขี้ยงโม่เขี้ยงปั่นติ๊กๆ เนาะ โบ๊ะๆๆ ง่ายดี แล้วก็กำนั้นเฮาก็จะเอาใบบ่ากิ้วใส่ลงไป แล้วก็เด็ดใบจั่นมาหวอดใส่สักหน้อย กับอะหยัง กะเพราแดงเนี่ย กะเพราขาวก็ได้ แล้วก็กำนั้นก็ปรุงรสได้เลย ก็จะใส่ผงปรุงรส ชูรส แล้วก็ซีอิ๊วขาว แหกะตาอานา ถ้าปรุงอย่างนักอะ ปรุงหมดอี้ก็เถิงว่าลำแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเฮาก็คนสูนกั๋นหื้อมันเข้ากั๋นดีๆ เสร็จเรียบร้อย เฮาก็จะไปยัดลงกับบอกเนาะ บอกนี่ก็จะเป๋นบอกไม้ซาง ไม้อะหยัง ไม้สีสุกก็ได้ ก็ว่าไม้ฮวก ไม้หยังก็ได้ ตี้มันเป๋นบอก เป๋นบ้องยาวๆ เนี่ยนะ กันว่าเฮายัดลงบอกเสร็จเรียบร้อย กำนี้เฮาก็จะไปดังไฟ แล้วก็ไปเผาไฟอ่อนๆ ครับเนาะ ถ้าเฮาเผาไฟแฮงล้ำไป บอกมันจะไหม้เหียก่อน ตังในจะบ่สุก นี่ กันว่าเฮาเผาไปสักกำสักจ๋ำล้ำ แล้วมันก็ เฮาจะเอาไม้ยาวๆ เนี่ยมาซวกมาก๋นมันเนี่ย ลืมบอกไปครับเนาะ ต๋อนตี้เฮาใส่ไก่เสร็จเรียบร้อยนะ เฮาเหยาะน้ำเปล่า น้ำสะอาดใส่สักหน้อยครับเนาะ จะไปใส่นักใส่หลายล้ำเหลือเตี้ยครับเนาะ บึดน้ำในไก่มันต้องออกมาแหม มา กำนั้นเฮาก็จะเผาไปแหมเนาะ เต้ามันสุกปู้นน่ะ แล้วก็อันนี้ผมใจ๊เวลาเผาประมาณชั่วโมง ชั่วโมงป๋ายปู้นเนาะ ถ้าเป๋นไก่เหนียวไก่สับหยังนั่นก็ปู้นเนาะ 2-3 ชั่วโมง บ่ได้เผาไปเต๊อะ นี่ มาเตะมาใจ๊พอตังในมันก็เป๋นจะได้ มันก็นี่ว่า อย่างเหมาะเน่อ บอกไว้ก่อนซะ คือก็นี่ว่าควันจุ้งๆ เน่อ หอมแตงดังงัดๆ เน่อ เขี้ยงมันนะ หลามไก่จะนี่นะ มันต้องใส่เขี้ยงใส่ผักนักๆ มันเถิงจะเหมาะเถิงจะลำ ถ้าเขี้ยงบ่เถิง จางแผด ปันรสจะเล่อ นั่นก็บ่ถ้าเก่าเนาะ มันเป๋นกับข้าวก็บ่ได้ กับแก้มก็บ่ลำอะ จะนั่นนะ นี่ และทีเด็ดมันอยู่ตั๊ดเนี่ย นี่ๆ อะหยัง เปิ้นฮ้องว่าไข่หลังอะ กะหล่ำไก่ก็มันก็หา หยังก็บ่ฮู้เนาะ จื้อมันหลายจื้อเถาะ แต่บอกเลยมันเป๋นซิกเนเจอร์ มันเป๋นทีเด็ดเลย หน่วยขาวๆ นี่นะ แต่ส่วนมากส่วนใหญ่บ่หลุดมาเถิงเฮา ถ้าเฮาบ่ได้คั่วไก่คนเดียวนะ ปู้นอยู่ในต๊องคนคั่วไก่เสร็จเรียบร้อยเนาะ บ่หลุดมาเถิงเฮาแน่นอน มา ว่าแล้วก็เอาเหียน้อยกันเนาะ คอ แห้งเนาะ กะเจ๊ยว่านั่นน่ะ กับข้าวมันจะไข่เปิ้ง แต่ได้มันต้องกับแก้ม มา สักโบกสะเลยผม ถ้ายกบ่ดึงคือไปคือเนาะ ว่าเราคิวคือ แล้วก็นี่ มีนี่แหมอย่างเนาะ นี่ก็เป๋นตี้หมายปองของหลายคนนะ หน่วยบ่าลืมนี่นะ สมัยก่อนโดนคนเฒ่าจุว่าหน่วยอันนี้จีดีกิ๋นหวาน กึ๊ดย้อนไปแล้วมันเถิงโมโห